Paunakte, bung 1, chang 1na. Israel kumpipa David tapa Solomon paunakte. Chang 2. Hiai ah pilna leh theihna hoih thei a, thugil taktakte theisiam dinga hon panpihtu ding paunakte a om uhi. Chang 3. Amau pil taka om ding leh chi taktak, diktak leh a hoiha gamta dingin hon sinsak thei uhi. Chang 4. Amau mimawl theihna neilou a pilsak thei ua, tuailaite theihna leh ngaihtuah siamna a pe thei uhi. Chang 5. Hiai paunakte'n mipil theihna nangawn behlapin laisiamte kiangah makaih siamna a pe thei uhi. Chang 6. Huchia paunaka thu kiselgute theisiam a, mipilte dotna haksate theisiamna ding un tuailaite kianga thuhilhna. Chang 7. Pilna nei dingin Toupa zahna na nei masa ding ahi. Mihaite bel pilna a ngaisang kei ua, a zil nuam kei uhi. Chang 8. Ka tapa aw, na pa leh na nu hon thuhilhna limsak in. Chang 9. Huaite tuh na lu kilawmsak pak khi bang leh na ngawng zemtu khi bang hong hi ding uh ahi. Chang 10. Ka tapa, mikhialte'n a hon zawl uleh mang ken. Chang 11. Amau hon zuiin that dingin buk dia kipawng lopin poikhoih loute i sual ding uhi. 12na. Seol bangin a hingin i nawmvalh ding ua, kokhuka paisukte bangin a pum un i valh ding uhi. 13. Thil manpha chiteng i mu ding ua, gallakin i inte uh i dimsak ding uhi. 14. Hong inlan, i kituah ding ua, sumbawm khat i neikhawm ding uh, a chi uh. 15. Huchibang mite zui ken, ka tapa, gamlapi ah kihep mangsan in. 16. That dia mansa gige ahi ua, a ngak ngap het kei uhi. 17. Na matnop vasa muh a len zak tuh phatuam lou hial ahi. 18. Himahleh hiai mite amau awkna dia thangkamin huaiah a awk lum uhi. 19. Thagum hata punna mute tengteng omdan hiai bang ahi a, huaiah amau hinna mah a lamang hi. Pilna a kikou. Chang 20na. Ngaiin, kongzing ah leh van zuakte munte ah pilna a kikou a. 21. Mipi paikhawmna mun leh khopi kulh kongpite ah ngaihtakin thu a gen hi. 22. Nou mihaite bangtan ahia na hai ut ding uh, bangtan vei ahia theihna simmoh thugen nuam na sak ding uh, nou theisiam ngeilou ding maw? 23. Ka hon taihilhna ngaikhia un, ka thu theite hon hilhin, thuhilhna hoih hon pe dingin. 24. Noute kon sam a, hong pai dingin kon chial a, himahleh na ngaikhe kei uhi, hon limsak het kei uhi. 25. Kon thuhilhna tengteng na kitheihmoh bawl ua, kon bawl hoih ding na ut het kei uhi. 26. Huaiziakin buaina na tuah chiang un kon nuihsan ding hi. Na patauh hun ua hon eng bawl ding,